Ini ada harimau. Harimau, guys. Guys, ini ya. Tutup kaca. Harimau, guys. Kucing hutan. Bur Nipis. Harimau, guys. Ini ya. Yoh. Ini ya. Bur Nipis. Nggak, tolong aku, Bang Kamar. Ko inget. Ya, nong nge kurekam, woi. Nong nge kahe. Hingo. Kuduk te ni ya, kuduk motor te ni ya. Nong nge rekam na ya. Kuduk motor te ni. Teduh ya. Teduh ya ni. Teduh. Samping motor te ni pas. Yoh, bahaya di pake ni berempus i sinen ke. Yoh, linge.